Kitabu cha Samueli, muryango ni wa 9. Sauli anatsagulwa akale muthawali. Bai kahi za mbari ya Benjamini, kwakala na mut'u mumwenga ariyeifwa Kishi. Kishi were ni mwana wa Abieli, mwana wa Zerori, mwana wa Bethikorathi, mwana wa Afia, Mubenjamini, mut'u shujaa na mwenye nguvu. Kishi were ana mwana wa kilume aifwaye Sauli. Sauli were ni muthana mudzo na mumo Iziraeli were k'amuna muvulana mudzo dza iye, naye were ni mure kukira at'u osi, kula kithuroni kwenda dzulu. Vikara siku mwenga, ndzowe a Kishi, babaye Sauli makingamika. Na Kishi akimwambira mwanaye Sauli, "Hala muhumiki wehu mumwenga hedu, wende ukaamale o ndzowe." Bai akiuka achenda, akikira na ntsi ya mirima ya Efuraimu, na kahi ya lalo ra Shalisha, ela k'amaonere bule. Makikira na lalo ra Shaalimu, na kuko nako makikala k'amako. Makikira kahi za ntsi ya Benjamini, ela k'amaapatire bule. Marihofika lalo ra Zufu, Sauli wamwambira ye muhumiki ariyekala hamwenga naye akiamba, "Nafuuye, p'ore ye baba akaricha kuwaza maut'u ga ndzowe, na akangirwa ni wasiwasi dzulu zehu." Ela ye muhumiki akidzigidzya akimwamba, "Lola, kahi za mudzi uu kuna mut'u wa Mulungu, mut'u iye anaishimiwa zhomu ni kila mut'u, na akinena ut'u suthi ukale. Vikara nifwende kuko, hangine andafwambira ngira ya kugwira." Sauli akimwamba, "Fukimwendera, fundamup'ani mut'u iye? Mana chakurya kidzagoma kahi za zho viya zhehu, na k'afuna zawadi ya kumuhirikira mut'u wa Mulungu. Funa noni be sino vino?" Ye muhumiki akimudzigidzya Sauli akimwamba, "Lola, mukononi mwangu nina robo shekeli ya fedha. Ndamup'a ye mut'u wa Mulungu ili afwambire ngira ya kuthuwa." Ho kapindi ko ntsi ya Iziraeli mut'u kala were anamala amuuze Mulungu, amwambire zho zha kuhenda, were ni kuamba, "Ndzo fwende kwa muoni," mana aifwaye nabii vivi, ho kapindi were anaifwa muoni. Sauli akimwamba muhumikiwe, "Udzanena t'o, haya hinde." Bai makigwira ngira kwenda kahi za uwo mudzi urihokala ye mut'u wa Mulungu. Marihokala mambuka na uwo murima kwenda ko mudzini, makithungana asichana mariokala manenda madzini, makiauza makiamba, "Vidze muoni a haho?" Asichana makidzigidzya makiamba, "Ee, a haho. Lolani, thiyo ho mbere zenu. Hendani haraka mana adzire rero mumu mudzini, kwa kukala at'u vivi rero manamboza sadaka kahi za hat'u ha dzulu. Mundihongira mumu mudzini thu, mundamona kare, kabila k'adzangwe kwenda ko sehemu ya dzulu kwendahumira chakurya. Kwani at'u k'amadima kurya hatha muhaka iye afike akihase cho chakurya kwandza, ndo ao madziosungwa marye. Haya mbukani vikara, mana uu ndo wakathi mudzo wa kumona." Bai makembuka kwenda mumo mudzini. Marihokala ndo manangira mumo mudzini, lola Samueli akaambolera, naye were akwenda niko sehemu ya dzulu. Vikara siku mwenga kabila Sauli kudza, Bwana were wamugunulira Samueli na kumwamba, "Machero saa dza zizi nindahuma mut'u adze kwako kula kahi za ntsi ya Benjamini. Mut'u iye umwagire mafuha, akale kilongozi wa at'u angu Iziraeli. Mut'u iye andaakombola at'u angu kula kahi za mikono ya Afilisiti. Nidzalola at'u angu, mana kiriro chao kidzanifikira." Samueli arihomona Sauli thu, Bwana akimwamba, "Yuyu nde niriyekwambiriza dzuluze. Yuyu nde andiyeathawala at'u angu." Ndo Sauli akimusongerera hehi Samueli ho muv̱iryani, akimuuza akimwamba, "Nakuvoya nambirize nyumba ya muoni i hiko." Samueli akimudzigidzya akiamba, "Mimi ndimi iye muoni. Nithangulia kwambuka ko sehemu ya dzulu, kwa kukala rero mundarya hamwenga nami, na kundihocha na madzacha nindakuricha wende kwenu. Nami nindakwambiriza gosi garigo moyoni mwako. Usihende wasiwasi dzulu za aryahu ndzowe a kwako, mariongamika kwa muda wa siku 3, mana madzapatikana. Na kwani garya gosini garigo thamaniwa kahi za Iziraeli gaikirwa h'ani? Samba ni uwe na nyumba yosi ya babayo?" Sauli akimudzigidzya akimwamba, "Mimi ni Mubenjamini. Mbari yangu mimi ndo mbari thithe kuriko mbari zosi za Iziraeli, na muryango wangu ndo muthithe kukira miryango yosi ya mbari ya Benjamini. Vikara mbona unanambira zho?" Gonya Samueli akimureha Sauli na muhumikiwe ndani za cho chumba na akiambira makelesi hat'u ha ishima zaidhi kahi za aryahu mariokala madzasungwa. At'u ao were manapata at'u here 30 virya. Samueli akimwamba ye mugiti, "Nirehera yo nyama nidziyokup'a nikakwambira uiike k'anda hedu." Bai ye mugiti achenda akireha kiga na nyama ya sehemu ya dzulu, na akizhika mbere za Sauli. Samueli akimwamba, "Kiki ndo urichoikirwa uwe, rya. Mana were wathengerwa uwe kwa ut'u wa shuhuli, kula wakathi uryahu nirihonena nikiamba nindakala na ajeni." Bai siku iyo Sauli akirya hamwenga na Samueli. Marihotharamuka kula kuko sehemu ya dzulu kwenda ko mudzini, Samueli akisumurira na Sauli kuko darini. Bai makilamuka na madzacha maitsi, kurihokala kunang'ala-ng'ala. Samueli akimwiha Sauli darini akimwamba, "Lamuka, nikwamboze uye kwenu." Bai Sauli akiuka na machambola osini airi, iye na Samueli. Vikara marihokala manatharamuka kwenda mwisho wa wo mudzi, Samueli wamwamba Sauli, "Mwambe ye muhumiki afuthangulie." Bai ye muhumiki akithangulia. Samueli akimwamba Sauli, "Uwe ima haha vichache, ili nikwambire ujumbe wa Mulungu."